Iọkwe, iọkwe ñan aolep ilo peḷaakin aelōñ kein im ro ilikin aelōñ kein ad. Kiiō ebar jepḷaaktok kamijen eo an Kajin im Ṃanit im barāinwōt kobaḷọk Bilingual Unit eo ameañ me ej bar kobatok ilo doulul in an Kajin im Ṃanit ñan am bar tilmaake waj elōñ meḷeḷe ko ñan adwōj koba ippān doon im kōnono kaki im katakin doon kaki. Ñan ro me rej pād im jeer ak pojak irikdik ilo tōre in, jouj im itok kōn pinjeḷ aṃ im peba eo aṃ ñan aṃ maroñ in je ta ko me kōmij itōn bōklōñtak bwe kōjwōj en bar juon alen bwebwenato kaki im kōmeḷeḷeik doon kaki. Ṃoktaḷọk jān men otemjej, ikōṇaan lo leḷọk joṃōkaj in kaṃṃoolol eo ñan Jemed Ilañ eo me ej letok aenōṃṃan ñan kōj jān iien ñan iien. Eḷaptata ej pād ippād bwe jen kōṃṃani plan ko rekkar ñan ad kakōṃanṃanḷọk wāween ad jerbal ippān doon kōn ṃanit in ad im kajin in ad. Ij barāinwōt bōk iien in ñan aō kile ro dien kile, rūkaki in kabuñ ko ad ilo tutur ko otemjej ilo peḷaakin aelōñ kein. Kōrā in rūkaki ro im Chairman eo an Ṃweo Iṃōn Irooj, Vice Chairman eo, aolep irooj ro ie, kobaḷọk owner eo. Ij barāinwōt kile rūkaki ro wōj kajjojo ipeḷaakin Marshall Island im ro rej pād ilikin Ṃajeḷ in. Juon kile jān opiij in ñan lerooj eo an aelōñ in, Lerooj Esther Zedkaia im eo karejaran kōn aenōṃṃan im jokane eo rej letok ñan kōj ilo ad ḷokjro ro ioon aelōñ in an. Elōñ menin jeraaṃṃan ko jej lo ej itok wōt jān aenōṃṃan kein ej letok ñan kōj bwe jen maroñ in eṃṃakūtkūt ioon aelōñ in im kōṃṃani jerbal im eddo kein ad. Kaṃṃoolol eḷap ñan koṃro. Kile President Hilda Heine im Cabinet eo an. Kile Speaker eo, Vice Speaker eo im ro uwaan Nitijeḷā. Im barāinwōt ikōṇaan koba ippān rein ṃōtta ilo kamijen eo an Ṃanit im Kajin, ñan am barāinwōt kile minister eo, eo me ej bōk eddoon jerbal ko am ilo tilmaakeḷọk im tilmaakewaj aolep men kein kobban ṃanit eo ad kab kajin eo ad. Kile Minister Gerald Zackios, im eo me ej barāinwōt bōk eddoon jerbal ko ñan katakin ajri otemjej, commissioner eo an PSS, im jej barāinwōt koba ippān doon ñan kile er, āinwōt ke aolep men kein me jej leto letak ñan armej rein wōj, ak kōjwōj kajjojo ilo Ṃajeḷ in, rej barāinwōt aikuj pedped ioon katakin ajri ro, im jej barāinwōt kobaiktok commissioner eo ñan ad kile. Kile rūkaki ro wōj kajjojo, eḷaptata ilo rainin ikōṇaan kile rijerbal rein ṃōtta ilo kamijen in, ak opiij in an kamijen eo an Ṃanit im Kajin. Kōn naan kein rej bar juon alen, ikōṇaan rōjañ aolep bwe koṃwin maroñ in jijet waj itōrerein radio ko ami, ak iturin radio ko ami ilo jọteen in rainin, ñan ami bōk meḷeḷe ko renaaj iwōj jān rein wōj ṃōtta ilo opiij in an Kajin im Ṃanit. Inaaj wōnṃaanḷọk im kōrọọlḷọk ṃaik in ñan joorṃaan eo enaaj bōktok jidik kōnnaan ko jān opiij eo an BEU, ak kōnono kōn ruo kajin ko. Koṃṃool kōn aṃ kile eō, Chair Melin. Ij kobaḷọk ilo naan in kile im kautiej ko jān ña ilo kumi in katakin ilo ruo kajin kab ilo etan aolep rein ilo opiij in. Kōṇaan kaṃṃoolol armej ro ilo Marshall Islands Journal kōn aer ṃōṇōṇō in jilkintok elōñ naan in kōjjeḷā ak article bwe kōmin jerbale im kajiṃwe jipeḷ ie. Eḷap tōprak jān ippān rūkaki rein emān ilo opiij in, ij bar kaṃṃoolol er kōn aer tiljek in kōṃṃan kajiṃwe ilo jipeḷ ilo newspaper ṇe. Ñe kwōj riiti ilo raan kein, kwōnaaj lo ke ekanooj jiṃwe aolepen jipeḷ ko rej pād ie. Im bar juon alen juon naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro rej kōṃṃan bwe wāween in en bar waḷọk. Barāinwōt kōmij jerbal ippān CMI bwe en wōr juon kilaaj ikijjien ukok. Menin kōttōpar eo ej bwe en wōr juon certification ak kein kaṃool ikijjien ukok. Kōnke eṃōj an Nitijeḷā kōweeppān juon kien eo ej ba aolep rūkok ro ilo aelōñ kein ren wōr aer certification ak kein kaṃool ippān CMI kab opiij in. Im kōn un in kōmij wōnṃaanḷọk wōt in lolorjake jerbal in. Ekwe, bōlen emaat jān ña, Anij ippād, im inaaj kiiō kōrọọlḷọk ñan ro ṃōjeḷ eo an jọteen in, Director Brenda Mellan. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Joorṃaan Nik kōn aṃ letok iien in bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin ikijjien ta ko me kōṇaō ilo laajrak in an radio program in an Kajin im Ṃanit. Kobaḷọk ilo aolep naan in kile im kautiej ko jān Chair Melin ilo an kar bōktok naan in kōpeḷḷọk ko ñan ro dien kile er im kautiej er ekkar ñan an kar kōllaajraki. Ij itok wōt kiiō ñan aō kwaḷọk laajrak ko ilo program in an Kajin im Ṃanit. Āinwōt laajrak juon, jet naan ñan kajjiṃwe. Laajrak ruo, kajjitōk ko jān armej ro. Laajrak jilu, o, joḷọk bōd. Laajrak ruo, naan ñan ekkatak im jeḷā. Laajrak jilu, jabōn kōnnaan eo. Laajrak emān, kajjitōk ko jān armej ro. Laajrak ḷalem, jowi eo. Laajrak jiljino, liñña eo. Im laajrak jimjuon, kōjjeṃḷọk. Ekwe iban bar bōk juon iien aetokḷọk, ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im lewōj naan in kajjiṃwe ko ilo laajrak juon. Im naan ṇe jinoin tata ñan kajjiṃwe, im ebōd an, iaar roñ an ajri ro im ebar lōñ jet rūtto rej bar kōjerbale ilo aer, ilo an bōd. Im naan ṇe ebōd eñin jinoke. Kajjiṃwe jān aer ba jinoke ñan jinoe. Naan eo ejiṃwe ṇe jinoe. Ikōṇaan bar āliji. Kajjiṃwe jān jinoke ñan jinoe. Bwe naan ṇe jinoke ebōd, ejjab naan eo ṇe. Naan eo ejiṃwe ṇe jinoe. Im ña inaaj lewōj ilo juon waanjoñak kōn kilen kōjerbale. Im eñin ej waanjoñak eo. Kōjota eo ear jinoe ālikin wōt an ṃōj an rikaki eo jar. Inaaj bar āliji waanjoñak e. Kōjota eo ear jinoe ālikin wōt an ṃōj an rikaki eo jar. Inaaj bar āliji, naan eo ejiṃwe ṇe jinoe. Ejjab jinoke. Naan in kajjiṃwe kein karuo. Ak naan kā me ebōd aer ba im jekar kōpooj tok ilo laajrak juon ilo iuṃwin naan kā kiiō itōn ba. Ewōr jilu naan ko me kilen aer ba me ejjab jejjet. Naan eo jinoin tata ej ba, ñakar. Ñakar. Naan ṇe juon ej ba, ñakar. Kiiō naan ṇe juon rej ba, ñaar. Aolepen naan kein jilu rejjab jejjet, ebōd. Jouj im jab kōjerbali. Ñakar, ñakar, ñaar. Ejjab naan ko kein. Naan ko rejiṃwe kaṇe, ikar im iaar. Ikar im iaar. Ruo waanjoñak ko kōn kilen kōjerbali naan kein. Naan kein ruo, ikar im iaar. Waanjoñak kein kajuon ej ba, ikar loe Rosen inne. Ikar loe Rosen inne. Im waanjoñak kein karuo ej ba, ikijjien naan ṇe iaar. Iaar lo an ettōr kōn juon wa kilmeej ke ej jibboñ. Iaar lo an ettōr kōn juon wa kilmeej ke ej jibboñ. Naan ko rejiṃwe kaṇe, ikar im iaar. Jouj im kōjerbali naan kein, ikar im iaar. Ejjab ñakar, ñakar, im ñaar. Naan kein rebōd. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin laajrak juon, ak kiiō jenaaj itok ñan laajrak ruo, naan ñan ekkatak im jeḷā. Im inaaj leḷọk iien in ñan Commissioner Lucky Lucky bwe en bōktok naan eo jinoin tata ilo laajrak ruo. Koṃṃool Ri Eo Mejal, Brenda Mellan. Koṃṃool kōn aṃ bar letok iien in bwe in bōk kōṇaaō ilo naan in katak kein raorōk. Ak iaar rie wōt ilo kile im kaṃṃoolol ko an Chair ṇe adeañ, Chair Mellan, ilo kile ko rekkar ñan ṃanit in kile ko ad ilo aelōñ kein. Ekwe, naan eo ṇe kein kajuon ej aetuon mej, aetuon mej. Im inaaj jipeḷe ṃokta. Eñin ej jipeḷ eo, a, e, t, w, e, n, m, e, j. Aetwenmej. Bar juon jipeḷ, a, e, t, w, e, n, m, e, j. Aetwenmej. Ekwe, ewōr ruo meḷeḷein naan in. Im meḷeḷe eo kein kajuon ej ba, mejatoto eo ej kaalikkar an juon armej pojak in jako ak mej. Mejatoto eo ej kaalikkar an juon armej pojak in jako ak mej. Im meḷeḷe eo kein karuo, ewōr jejjo jikin ilọmeto im āne im mejatoto ko ie, jet iien jej jorrāān ak mej jāni. Āinwōt ae ko reḷḷap ilọmeto im lōb ko, lōb ko retiṃoṇṃoṇ ak remejatoto ko, mejatoto in etan jej jorrāān jāni. Im jikin ko raeto jej bar jorrāān ak mej jāni. Im ko eierḷọk wōt. Bar juon alen ej ba, nōṃba ruo, waanjoñak nōṃba ruo ej ba, ewōr jejjo jikin ilọmeto im āne im mejatoto ko ie, jet iien jej jorrāān ak mej jāni. Āinwōt ae ko reḷḷap, lōb ko retiṃoṇṃoṇ, jikin ko raeto, jej bar jorrāān ak mej jāni. Im ko eierḷọk wōt. Ekwe, kiiō kilen kōjerbale ej ba, ewōr jilu wāween kilen kōjerbale ak waanjoñak. Im waanjoñak eo kein kajuon ak kilen kōjerbale eo kein kajuon ej ba, āinwōt aetwenmej jiṃṃa, bwe eñeeṇ ej bōk ob kiiō. Āinwōt aetwenmej jiṃṃa, bwe eñeeṇ ej bōk ob kiiō. Im waanjoñak eo kein karuo, ae eṇ an jowaḷọk ej ṃōttan ae ko ilo aelōñ kein im eḷap an aetwenmej. Im kilen kōjerbale eo kein kajilu, āne eo aetwenmej in im jej lale wōt ad ṃakūtkūt ioon. Āne eo aetwenmej in im jej aikuj lale wōt ad ṃakūtkūt ioon. Ekwe, eñin ej nōṃba juon jipeḷ in kab waanjoñak ko kab kilen kōjerbale. Inaaj leḷọk kiiō ñan Eddie Ankeid. Koṃṃool tata Commissioner kōn aṃ kile kōjro ilo jọteen in. Naan eo bōktok ñan kōjmān ilo jọteen in ilo laajrak ruo im nōṃba ruo ej ba añḷọk. Añḷọk. Ṃokta eo jenaaj letok meḷeḷein im kilen kōjerbale ilo juon eoon, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe. Im ej jipeḷe āinwōt in, a, ñ, ḷ, ọ, k. Inaaj bar jipeḷ juon alen, a, ñ, ḷ, ọ, k. Añḷọk. Meḷeḷe eo an añḷọk ej ba, ñe ejako ad ilọk ñan juon eo ṃōttad, ak eḷaññe ejako eṃṃan ak kajoor in kein jerbal eo, ak wāween ko jet innām ejako itok limoin kōjerbale. Inaaj bar ālij meḷeḷein ej ba, ñe ejako ad ilọk ñan juon eo ṃōttad, ak eḷaññe ejako eṃṃan ak kajoor in kōjerbale juon kein jerbal, ak wāween ko jet innām ejako itok limoin kōjerbale. Im inaaj letok ilo juon waanjoñak ak kilen kōjerbale ej ba, añḷọk aō kōṇaan kōjerbal men kaṇe ṃweiōṃ ḷe jatū, kōn aṃ kijoñ watōk ñe ij kōjerbali. Inaaj bar āliji ej ba, añḷọk aō kōṇaan kōjerbali men kaṇe ṃweiōṃ ḷe jatū, kōn aṃ kijoñ watōk ñe ij kōjerbali. Ekwe, tōmak eṃṃan aṃ roñjake naan ṇe, kilen jipeḷe, meḷeḷein im kilen kōjerbale ilo juon eoon. Iban bōk juon iien aetokḷọk, inaaj leḷọk iien in ñan Wūjeje Jekenin Jekkein. Koṃṃool, ri-kaki Eddie Ankeid. Im ṃōṃkaj jān aō wōnṃaanḷọk im kwaḷọk naan eo kein kajilu ilo ṃōttan in kein karuo ilo program in, kōṇaan kobaḷọk ilo naan in kautiej im kile ko an chair kab commissioner kab ro raar kōnonoḷọk ṃokta, ṃōṃkaj. Im juon aō yokwe-yokwe ñan aolep ro rej roñjake radio in an Kajin im Ṃanit ilo jota in. Naan ṇe kein kajilu ej kōnono āinwōt in. Akajok. Akajok. Im ṃōṃkaj jān aō naaj wōnṃaanḷọk ñan kwaḷọk ṃōttan ko an, inaaj jipeḷe. Im jipeḷe eo an ej ba, A, K, A, J, O, K. Akajok. Inaaj bar āliji, A, K, A, J, O, K. Akajok. Akajoktok. Ak kajok, kajokjok. Ak lale aer joktok. Kajoktok, ak kajokjok, ak lale aer joktok. Im ewōr ruo ṃōttan ilo kilen kōjerbale, ewōr ruo eoon. Im eoon juon ej ba, Jorai, kōjro etal in akajok bao kiiō ke ejja ṃokta jān an tulọk aḷ, bwe kōjro en jeḷā wōjke eṇ enaaj jure raan kōn bao. Inaaj bar āliji ṃōttan juon, Jorai, kōjro etal in akajok bao kiiō ṃokta jān an tulọk aḷ, bwe kōjro en jeḷā wōjke ta ṇe enaaj jure raan kōn bao. Ilo ṃōttan ṇe kein kajuon ej ba kōn bao, ebar wōr juon jerbal, ej jerbal ñan armej āinwōt aer ilo etto ekōṇaan kāḷọk kōrā im rej ba bar kajoktok. Im kilen kajok nōṃba juon, ekoba bao kab armej. Ilo ṃōttan ṇe kein karuo ej kōnono āinwōt in. Ej jino lōñḷọk armej ñan jikin jok eṇ an baḷuun. Erwōj ej etal kajoktok ri-mej eo nukwier. Inaaj bar āliji. Ej jino lōñḷọk armej ñan jikin jok eṇ an baḷuun. Erwōj ej etal kajoktok ri-mej eo nukwier. Ekwe, iban bar bōk juon iien eo aetok kab naan, ak inaaj leḷọk ñan rikaki Tari wōt bwe en bōk jān ijin. Koṃṃool tata Wūjeje Jiñin kōn aṃ letok iien in bwe in wōnṃaanḷọk im kwaḷọk naan in añḷap. Añḷap. A, Ñ, Ḷ, A, P. A, Ñ, Ḷ, A, P. Añḷap. Meḷeḷein naan in añḷap ej ñe jej akweḷap. Akweḷap. Kiiō wanlaḷtak ñan kilen kōjerbale ilo juon eoon ej ba, kwōn jab añḷap kōn ta ṇe kwōj ḷōmṇake bwe ebōd. Bar āliji, kwōn jab añḷap kōn ta ṇe kwōj ḷōmṇak bwe ebōd. Ekwe, eñin ej naan eo kein kāāmen. Anij en pād ippād wōj, kiiō inaaj leḷọk iien in ñan Commissioner Wilson Note. Ilo kautiej. Koṃṃool rikaki Tari. Naan eo kein kōḷalem im āliktata ilo laajrak ruo ilo radio program in an Kajin im Ṃanit jọteen in. Im ṃokta jān aō naaj likḷọk, ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in kautiej ko an Jere. Im barāinwōt kautiej Jere āinwōt juon eo ej lolorjake jerbal kein kiiō reḷḷap an opiij in an Ṃanit im Kajin. Naan eo kuṇaō ilo jọteen in ṇe ej ba, amene. Amene. Im wāween jipeḷe ej A, M, E, N, E. A, M, E, N, E. Amene. Meḷeḷein naan in amene ej jeban kake ak jeraaṃṃan kake. Juon men eo jej jeban kake im jeraaṃṃan kake. Ṇa etan amene. Meḷeḷe eo an in. Im kilen kōjerbale, eḷap an Tari amene jeraaṃṃan kaṇ an itok wōt jān an kar kadtūptūp im kijenmej ilo an kar kate jikuuḷ. Inaaj bar ālij kilen kōjerbale juon alen, eḷap an Tari amene jeraaṃṃan kaṇ an itok wōt jān an kar kadtūptūp im kijenmej ilo an kar kate jikuuḷ. Ekwe eñin ej meḷeḷein naan in im kilen kōjerbale. Im ilo tōre in kiiō inaaj bar kōjepḷaak ñan ri-eṃōjal eo ad ilo jọteen in rainin, ri-eṃōjal Brenda Mellan. Koṃṃool, Commissioner Wilson Note, kōn aṃ letok iien in bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ñan kōjeañ laajrak jilu. Im ñe imaroñ bar kile koṃjeañ, Commissioner ro, Wūjeje eo, bwe koṃeañ en letok meḷeḷein jabōn kōnnaan in jekar kōpooj tok ilo jọteen in. Im jabōn kōnnaan eo ṇe, jitōk elōñ mejaḷ. Koṃeañ maroñ ke kōmeḷeḷeik kōj ta in, ta meḷeḷein jitōk elōñ mejaḷ? Maroñ ke jino ippān Commissioner Lucky Lucky? Wōt jej, ekwe koṃṃool, ak inaaj kajjioñ ṃōk bōk kuṇaō ilo jabōn kōnnaan aorōk in. Ij jab kōjerbale ilo raan jab kein kōn ad ṃadjake im itok limod wōt kōn bwidej kaṇe ad, kab ṃōñā kaṇe, wāween kaṇe jej ṃakūtkūt kaki ippān doon ioon bwidej kaṇe ad ilo ṃantin aelōñ kein ak ṃantin Ṃajeḷ. Im ilo lukkuun ṃool eo, naan in ej juon iaan naan ko me ekkā ad kōjerbale ñan ro tōllọk er ilo ṃanit ko ad im ro utiej, āinwōt irooj ro ad im aḷap ro ad ilo bwidej ko ad. Im naan ṇe jitōk elōñ mejaḷ, ekkā wōt an itok ilo añōneañ kab rak. Ilo iien rak, ekwe jejeḷā ke iien mā, im iien ṃōñā ko me raorōk im rej eddek ilo bwidej ko ad. Im jekanooj in jeḷā ke ṃokta jān an an naaj dikḷọk ak jino kōjerbali ṃōñā ko rej leen keinikkan ko ioon bwidej ko ad, ekwe āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk ke ewōr jet ro me jej aikuj in kōjerbal naan ṇe jitōk elōñ mejaḷ ak kōmejaḷjaḷḷọk aolep ṃōñā ko me ikūr iien aer bōk jikier ilo juon añōneañ ñe añōneañ ak rak. Ekwe jej aikuj in kōṃṃan ekkan eṇ jān keinikkan kaṇ an bwidej eṇ ak aelōñ eṇ ñe aelōñ eṇ, im wāween ko jet ñan irooj eṇ, kab ñe aelōñ eṇ ñan irooj eo. Ak ñe ñan kajjojo wāto kaṇe, ekwe kōj ri-jerbal ñan aḷap eo. Jej kōṃōj mā eṇ ñe mā eṇ ṃoktata iṃaan rak eṇ im bōkḷọk ñan irooj eṇ. Eo me enaaj jejjet ñan naan ṇe jitōk elōñ ak aolep men ko me reutiej im aolep ro me reutiej. Im ej jerbal naan ṇe ñan er, jitōk elōñ mejaḷ. Er ro rej kōmejaḷjaḷ aolep men ko rekkar ñan ad mour im jerbal kaki ioon aelōñ ko aer kab bwidej ko aer. Im ilo añōneañ ejjeḷọk bar oktak. Ilo añōneañ ṃōñā ko rekkar aer waḷọk ilo iien añōneañ im irooj ro im jej aikuj ekkanḷọk ñan irooj ro bwe en jejjet naan eo ej bar ba jitōk elōñ mejaḷ. Ekwe kain eṇ bōb, ṃakṃōk im bar ṃōñā ko jet rej waḷọk ilo tōre jab ṇe añōneañ. Ekwe men kein rekōn jerbal ilo tōre ko etto im jeṃaanḷọk. Ak raan kein eitan jakoḷọk kōn ad ṃadjake ṃōñā in pālle kaṇe. En jab kāpwini ad kalbwin bwidej kaṇ ad kōn ṃōñā kaṇ, kōn ad kautiej doon im keememej doon im kōn ṃanit kein an Anij ear letok ñan kōj. Im bōlen en ad kōjerbal men kein āinwōt ad kōjerbal naan eo ilo Baibōḷ ej ba, jen iọkwe ro rūturid im āinwōt kōj. Ak wōn ej ba ej jab eṃṃanḷọk ñe jenaaj kōjerbal naan in ñan, jen iọkwe ṃanit in ad kab men ko bwinnid, āinwōt ad iọkwe kōj make. Bwe letok in Anij men kein, ejjeḷọk oktak jān jabōn kōnnaan ṇe Baibōḷ ej ba, jen iọkwe ro rūturid im āinwōt kōj. Ak ta eo bwe jen jab iọkwe men kein bwinnid kab ṃanit kein ad, kajin in ad, āinwōt ad iọkwe kōj make? Koṃṃool. Koṃṃool Commissioner Lucky. Ebar wōr ke kakkobaba ikijjien jabōn kōnnaan in jān Koṃṃool Ri-Ṃajeḷ, bōlen ej ba itok wōt bar jet kakkobaba jān wūjeje ro ad, ak eḷap an eṃṃan an Commissioner e kōmeḷeḷeiki naan in, jabōn kōnnaan in me ej ba jitōk elōñ mejaḷ. Im ej ṃool ke ilo raan jab kein, eitan dikḷọk ad kōṃṃane wāween in bōtab ej lōñ wōt jet iaan aelōñ ko ad ilo aelōñ kein, ṃanit in ej pād wōt ñan kiiō. Im bar capital city Mājro in ilo wāto kein an irooj rein ad ilo aelōñ in. Im eṃṃan an kōmeḷeḷeiki kab tōmak elukkuun meḷeḷe ad jiṃor roñjake ikijjien wāween in bwe kar ilo tōre ko etto ñe ej edetak raan bōb, innām jej ba wiik in laḷ ej iien ad ṃaan bōb ak ṃaan mā ḷọk ñan irooj eṇ ad. Ṃokta jān eḷaññe ej iien rak im kalle men kein ak iien ko jet. Im eḷaññe ej bar iien ṃakṃōk ilo allōñ kein ekkā aer ba Elkeketo. Ñe im jej bar kibwij ṃakṃōk im tōtaake ñe ilo iien an pāl ṃakṃōk. Im jej bōki im bar bōkḷọk ñan irooj eṇ ak irooj ro ad ilo tōre kein im ej juon ṃanit eo me ear kanooj in ekkā aer kōṃṃane ilo tōre ko etto im tōmak im jen dāpij wōt bwe ej men ko bwinnid kein jān irooj ro ad. Ekwe, ña meḷeḷe jiddik ko kein aō ilo tōre in, inaaj bar jakeḷọk ñan juon iaan wūjeje rein ad bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bar likūt jidik an kakkobaba. Koṃṃool Commissioner Wilson wōt. Jidik wōt, elukkuun meḷak aō roñjake amiro kōmeḷeḷe. Jidik wōt oktak rainin. Kōnke rainin ejako ṃakṃōk eo an aelōñ kein. Im men eo ejako ilo aō kakkobaba ippāmiro. Men in wōt. Koṃṃool. Ekwe kaṃṃoolol koṃjeel kōn meḷeḷe ko eḷap aer eṃṃan kōn jabōn kōnnaan ṇe jitōk elōñ mejaḷ. Tōmak aolep ro rej roñjake eṃōj aer lukkuun je meḷeḷe kein im bōki ñan aer ekkatak bwe ren maroñ in leḷọk ñan ro diktaki er ak ro jibwier. Ak kiiō, jej itok kiiō ñan laajrak emān ñan lewōj kajjitōk ko jān armej ro. Im kajjitōk e jinoin tata, ej ba, ta ukoktak eo ikōtaan naan kein ruo? Ṃōñā im kañe. Ṃōñā im kañe. Maroñ ke lewōj ñan kwe Commissioner Wilson? Eṃṃan, koṃṃool wōt, Ri-Ṃajeḷ Brenda. Im jej kaṃṃoolol im kautiej kajjitōk in ar itok jān armej kōn ta oktak eo ikōtaan naan kein ruo, ṃōñā kab kañe. Eṃōj, elōñ jejjo ukoktak ko ikōtaan naan kein ruo bwe jet iien jej kōjerbal ṃōñā ñan ba ṃōñā, aelōñ eo ebooḷ ṃōñā ie. Elutōkḷọk kōn ṃōñā in aelōñ kein. Im ekanooj lōñ ṃōñā raar itok ilo field trip ṇe kiiō. Elōñ corn beef, elōñ rice, elōñ pilawā. Im ukoktak ko de kein. Im meḷeḷe jiddik ko kein ak ej juon kajjitōk eo eḷap an eṃṃan im aorōk ilo adwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im men kein ṃōñā kab kañe enañin āierro juon bōtab elōñ jidik ukoktak ko ilo ad kilen kōjerbali. Eṃōj kiiō ña inaaj letok ñan Commissioner Lucky bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kaalikkarḷọk ilo wāween kilen ad kōjerbal naan kein ruo, ak ej juon kajjitōk eo me eḷap an eṃṃan im aorōk ilo an deḷọñtok ilo radio program in. Ñan tukadu in ñan kōjerbale ta oktak eo ikōtaan ṃōñā kab kañe, jeban ba bōktoki kañe kaṇe bwe jen ṃōñā. Jenaaj ba bōktoki ṃōñā kaṇe bwe jen kañe. Waanjoñak eo kein karuo. Ekwe, lewōj ṃōñā ṇe im kañe. Im jab ba lewōj im ṃōñā kañe ṇe. Āinwōt aō ba oktak eo ikōtaan ṃōñā kab kañe. Jeban ba bōktoki kañe kaṇe bwe jen ṃōñā. Ak men eo, kwōnaaj ba bōktoki ṃōñā kaṇe bwe jen ṃōñā. Waanjoñak eo kein karuo eoktak ikōtaan ṃōñā kab kañe. Kein karuo, ekwe ejjeḷọk oktak ikōtaan ad kōjerbali ṃōñā kab kañe. Kwōmaroñ ba bōktok ṃōñā ṇe bwe in kañe, ak kwōn kañe ṃōñā ṇe bwe kwōn mat. Iba bōk kakkobaba ko kein. Bōlen oktak eo de ṇe ilo nōṃba juon eo iar ba. Ak ñe ilo naan meḷeḷe kein karuo, ekwe ejjeḷọk oktak. Kōjerbal in naan kaṇe ruo. Ak inaaj baj letok ṃōk ñan Wūjeje ṃōtta bwe en baj letok meḷeḷe ko jet kakkobaba. Enaaj bōlen eṃṃanḷọk im alikkarḷọk. Inaaj leḷọk ñan Wūjeje Jeikining Jekkein. Ñe ekwe, koṃṃool Commissioner Lucky. Ilo kakkobaba eo ilo ami ro kar kōpeḷḷọk aolepen lukkuun bwebwenato in naan ṇe. Ak kañ ej waḷọk ilo laajrak in. Mejenkwaad eo ear kañ armej ro. Ak jeban ba, mejenkwaad eo ear ṃōñā armej ro. Mejenkwaad eo ejeḷā ṃōñā armej, ak jeban ba, mejenkwaad eo ejeḷā kañ armej. Ear kañ ṃōñā eo ilo aij bọọk ṇe boñ. Ekwe iban bar wōnṃaanḷọk wōt. Inaaj leḷọk ñan ri-eṃṃool eo an jọteen. Koṃṃool Wūjeje Jeikining im Commissioner Wilson, Commissioner Lucky. Kiiō jenaaj itok ñan kajjitōk kein karuo. Kajjitōk e ej ba, ta in tilpelpel? Ta in tilpelpel? Imaroñ ke kile, koṃeañ wōnṃaanḷọk wōt ami eñin. Ekwe koṃṃool, ri-eṃṃool Brenda. Ña ij baj bōk jidik kōṇa, enaaj baj itok wōt jān naan ko jān Commissioner John kab. Ak ewōr jidikdik oktak ko ilo an wāween an armej in aelōñ kein ba naan in, jet rej ba tilpelpel, jet rej ba tilpedped. Im ewaḷọk ilo bar al kaṇe ad, im ewaḷọk ilo kijoñ bwebwenato kaṇe ad, ak naan in bōlen lukkuun jejjet eo an in tilpedped. Im kajjitōk in ej juon kajjitōk eo eṃṃan ar itok jān armej ro, im ri-roñjake ro an radio program in, im meḷeḷe eo an naan in ej juon men eo ej ererak ak ajeeded. Āinwōt nañinmej, ñe baj kar nañinmej in COVID im men kein, ekkā wōt jejeḷā ke ear ajeeded tok jān aelōñ kaṇ ñan aelōñ kein. Ak ilo lukkuun bōlen wāween kōmeḷeḷeikḷọk bwe en lukkuun eṃṃan ej news ak ennaan ko reḷap. Eḷaññe ej itok juon naan eo eḷap, eṃōkaj an tilpedpede ñan aelōñ ko ṃōttad ilo aelōñ ko ilikin ak bwe ren maroñ meḷeḷe kōn ennaan, jabdewōt ennaan ko reḷap rej itok. Im ej meḷeḷe eo an naan in tilpedped ej ererak, ak juon naan eo ej ererakḷọk im ajeeded. Im ejjeḷọk oktak jān naan ko rūkaki ro ad rej katakin kōj ilo eklejia ko ad, ilo jān iien ñan iien rej katakin kōj kōn kar itok eo an Nejin, im ennaan eo kar in ear ḷap ilo an kar jar ko ilo tōre ko kajeedede im tilpedpede. Bwe kona ko emān, im ṃōttan ko emān ilo laḷ in ren maroñ meḷeḷe kōn aorōk in kar itok eo an. Im ij tōmak commissioner e enaaj bar lōñ meḷeḷe jān ippān im inaaj ṃōk letok ñan e bwe en wōnṃaanḷọk. Eḷap an eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki Mister Note, Commissioner Note. Ak āinwōt aṃ ba ke eḷak kar tōkeak tok missionary ro ak ro raar bōktok naan eo ñan aelōñ kein jinoin tata. Ekwe reḷak bōktok im katakin kōj, eñṇe ekar tilpedped ennaan ṇe ak ajeeded ennaan ṇe ipeḷaakin aelōñ kein, gospel eo. Jān wōt aer kar bōktok im katakin kōj. Im rej jab katakin kōj, ajeededḷọk wōt aer katakin kōj. Ak rūtto raar kōnnaan eo. Ak eoktak gospel eo kiiō im ajeeded ak āinwōt aṃ ba tilpedped ioon aelōñ kein, bwe armej in aelōñ kein ren meḷeḷe kōn ta eo gospel eo ej ba. Āinwōt aer kar katak im meḷeḷe jān mijinede raṇ. Koṃṃool. Ekwe, ṃaat ke jabdewōt, ebar wōr ke? Ekwe, kaṃṃoolol kōn aolep meḷeḷe ko raar waḷọk. Uwaak in kajjitōk ko an ro rej letok aer kajjitōk iien otemjej. Koṃṃool kōn ami letok kajjitōk. Im an itoklimomi ilo radio program in an Kajin im Ṃanit āinwōt program eo adwōj in, im jouj im bar letok kajjitōk ilo wiik in laḷ. Ak kiiō jenaaj itok kiiō ñan laajrak ḷalem, ñan ad lewōj jowi eo im bwebwenato eo an. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im lewōj jowi eo. Jowi eo jekar kōpooj tok ilo jọteen in rainin, ej jowi ṇe, Ri-Lujien Naṃo. Ri-Lujien Naṃo. Jowi in ekkar ñan laajrak kā ilo ad kar baj jino itok ñan opij in, ej pād ilo, ej jowi in Rālik. Ak ālikin ad roñjake enaaj bwebwenato in, jenaaj lukkuun jeḷā ekar jebar im waḷọk jān ia. Im kūtwōn jowi in ej ba, Ri-Lujien Naṃo, ri-kōjālle, toor ioon bwidej. Likōṃṃoto in ioon meto in, ebōk kọọj in ṃōjjān niñiañ. Ri-Lujien Naṃo, ri-kōjālle, toor ioon bwidej, Likōṃṃoto in ioon meto in, ebōk kọọj in ṃōjjān niñiañ. Ekkar ñan bwebwenato ko ad ilo aelōñ kein, ekar wōr juon leddik deọ eo Pikaarej an ro Arno. Kōn an deọ, irooj ro raar pukote bwe ren bōke. Ak jinen im jemān raar ṇooje, im anji bwe en erom kijdik, raar kōpeḷọke ilo juon kein bōb, im ear eọtōkḷọk likin Naṃo. Ilujien ak eoḷjin wāto eṇ etan Ṃōjjān Niñeañ. Ijeṇ jidikin bwebwenato in etetal in bojaar ej pād ie. Im eñin unin aer ba Ri-Lujien Naṃo. Ke kijdik eo ear eọtōkḷọk ekar oktak im erom juon leddik deọ, etan in Likōṃṃoto. Jān leddik in ewaḷọk jowi in Ri-Lujien Naṃo, eo im ej ṃōran jowi in Ri-Pikaarej. Jowi eo ear ukbotin Ri-Lujien Naṃo bwe ren maroñ waḷọk rainin, ej jowi ṇe Ri-Pikaarej. Jowi kein ruo rej jowi in ura ko ilo aelōñ kein. Ilo Rālik Ri-Lujien Naṃo, im ilo Ratak Ri-Pikaarej. Ura ej juon iaan ṃanit ko ad etto. Im ej wāween kautiej im kwaḷọk an jowi ko peran. Eḷaptata jowi in Ri-Lujien Naṃo, ñe ej mej irooj ro ad. Ilo tōre ko, ñe ej mej juon irooj, rej kāālōt juon armej ak eṃṃaan jān jowi kein ruo. Meñe ej mour wōt, ak ej aikuj bar kallib ippān irooj, irooj eo emej. Wāween in ear mālim ilo tōre ko etto. Ak ālikin an itok naan in Anij, eṃōj an jako. Ekwe eñin ej bwebwenato jidik eo kōn jowi in Ri-Lujien Naṃo. Jenaaj itok kiiō ñan laajrak jiljino, im lewōj liñña eo jekar kōpooj tok ilo jọtiinin. Bōtab ṃokta jān ad lewōj liñña eo, jenaaj leḷọk ad naan in kōjeraaṃṃan ñan armej eo ekar jiṃwe an letok uwaak eo ilo wiik eo ḷọk. Im jeraaṃṃan ñan kwe Ruth Lane Namdik, jān Perrak Wāto ilo Rita. Kōn uwaak eo aṃ ejiṃwe. Jouj im kab itok ñan opij e bwe jej kōttar eok. Im liñña eo ṇe ej ba, liñña, liñña. Etan jowi eṇ ej bōk etan jān jubukwin neen. Liñña, liñña, etan jowi eṇ ej bōk etan jān jubukwin neen. Okwe, jeban bar bōk juon iien aetokḷọk ak keememej bwe jouj im kūrtok opij e ñan aṃ letok uwaak eo ejiṃwe ñan liñña in kiiō totata Wōnje. Wōnje, Ṃaaj 25 raan, 5 awa jota āliktata. Okwe, jeban bar bōk juon iien aetokḷọk, ak kiiō jej itok kiiō ñan ad lewōj naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro raar kijenmej jān jinoin ñan kiiō. Jej tōpar tok jeṃḷọkin program in an Kajin im Ṃanit. Im ṃae wiik in laḷ ñe ankilaan Anij im eṃṃan ad mour, jenaaj bar kobatok ippān doon. Āinwōt ke Kajin im Ṃanit rej inmen Anij, inmen kakkoṇkoṇ.